Iya, Oma. Pia perlu si Oma. Apa? Pia perlu si Oma. Sai areng Oma? Apa? Areng. Bastiana. Bastiana. Fam? Areng Rahani, oh. Bastiana Mantiaha. Mantiaha. Ya. Wih. Bastiana Mantiaha. Areng ya. Daun bedan madeng kunci de papoto puide kai Bansana Lao. Bansana Lao. Iya. Areng yang papoto puide. Bansana Lao. Oh iya, areng kareng kangere. Bukan ya. Aku sasarama te ku pia pulungku, kangere de kami ngona nyonsong. Bawa ruang anak ini, mare dai batu ya kami kasesebang dai salam nara mate tau. Ya, aku malas iyo mana kami sesebang. Dai ku ada Bansana Lao ku kai. Maeng su Tuhan ini. Kudu dibilang ku ada kai su Tuhan ini. Ku dari Oma diri jadi kami apa nak kalau baru anak kami iya sesebang nak su. Sini nara mate. Kangere mesikola suapa, mesikola suapa? Kami sekolah. Oh, tau nesikola. Mau mesikola kami kan lasu marau-rau ku. Suapa? Su Kulur? Arau? Nala su. Arau wong pemahoro dala. Dala nang kangere bareke cerai si kami. Ene ku dai mai ke kana ku dai. Ya nang songo mareng. Te nang ini nang ku si mau bawa ruan dai tabe gak. Te kung kuku mesikola. Ini. Oma metahendung mekahiwang, mekekoa. Mekekoa apa? Kangere mekahiwang, mekekoa laku. Tabe nakakoa seng. Kahiwu. Na anu, menganti bu mekoa kasi tabe na ka. Riadi. Kana memonai no kuaten kawila ne ya de bena kateno dai. Oh, baru ragu. Kawila. Na kangere kabi pia kawila ino kuaten. Dari bahan kalekube. Bou kalekube, depe apa? Depe dari mengangai bosen ka apa. Oh, kalau kawila depe bahan dari kalekube. Masingka kalekube? Apa? Pelepah pisang. Pelepah, enggak, bukan, pelepah pinang. Oh, pinang. Pelepah tilade. Tilade. Arenge. Tilade, Ma. Karpabia. Tilade. Kekoa tampang mamang. Dia pe nama tadi ya? Ini kasih dok mahali bu mamaku. Pekekoa kawila. Nang kangere dai kere. Ini kasih tak apa. Ya, ini sima demi marang sarante. Alam heran naung. Pira umur? Naki ko ada teng. Oma, pira umur? Maeng bura mahi 88. Bura mahi sanga 52. Duh, 88. Ku seng i kami mau masuk kapulu seng, kate sesaku nawi, ke kena dituang. Negunde, nekapu, seng kate sesa. Oh. Masingka megunde? Ini, oh. Megunde setahun na kami na. Oh, iya. Lengang. Lulengang. Dai bou, sama ini satu tahun na. Mai maruka de senu mare ku do mangari elo salinge. Lulengang nang sampai pau so pak mare. Megunde su acara tulude arau apa? Ini, mun katering tani ku. Oh, tani gunde, kangere. Iya. Memang jago. Cuma naruh se limeng alai nau. Oh, minta nilai tani gunde. Bisa kai bu senga. Kase nau ndai ga urang ku sampe na pulung lai ini. Ya, ya, pasake sakai. Napelo su apa, wa. Su Bentu. Empi anak ibaro. Ini kung, anu. Kung i amangku warine. Nang kangere ka i amang si kami, oh. I amang inang. Amang inang. Ore. Tapi botong apa? Mai mata tima de kape inene. Ko ini kalau saya nyupung. Nyupung. Ene. Ku dai su Manaru kape lai mananakal na. Ku na pia ngabuhan. Nang pia mangagaguran ku abase su Manaru. Ya na buna an tabe apa makoa. Lu lia kan susah dong. Na udah ya nuna bohang seng pia darau. Ini. Coba tanya kalau dulu bagunde pakai lenso dah. Pia udah pia lenso dingangu teng balaku bari ndai si makang. Kata dia perkara ni baku dulu. Sisi kuat. Lenso-lenso ndai megunde pia si makang badangi. Pia ndai. Dingangu laku bari ndai, laku ndai bou hote. Iya bue. Wih. Mengeda makakela i sie. Nda, cuma mau foto. Oh iya no, cuma mau foto no, atau cuma Oma. Maksudnya foto, Oma pegang kong mau. Iya. Mau foto. Mengeda foto ndai ketai. Iya. Kok kayak foto lu eh? Tala, ketai foto. Anu mau dipakai. Nyanda. Oh, cuma mau pegang. Foto ketai, iya, Oma mau. Oma mau pegang begini terus foto. Aduh, jago. Madang kok, madang kok. Sudah balik anaknya. Balik dengan depe lenso. Iyo, di sini nyanda musti keluar. Cuma di sini, yo. Ada waktu. Oh, mantap dapur. Ih, masih ada anyaman ini. Oma jaga bekeng lagi. Wih, jago sekali. Potong eh. Ya. Ibu Ardi penerus ini. Awas, awas. Waduh, jago sekali eh. Oke. Balik, oh. Awas, awas, awas. Aduh. Bou, dari bahan hote, coba tanya. Bou nikoa bou hote ini toh? Apa? Bou hote, baline bou hote ini toh? Eng. Apa bou nikoa bou hote toh? Ini eh? Iya. Sai nekoa? I sai nekoa ini, Makang? Ih, ini laku apa? Laku aru andi u. Laku aru. Astaga. Ini laku, coba balik sini. Coba kasih ulur. Kena buka pakai apa lah. Hebat sekali ini. Ini kai laku u ese, nang kate kai harang dai kita mamalui. Laku i Opa? Bukan main eh. Laku kuat dai laku baru. Jadi desa nda tau keberadaan kaeng ini? Mana depe cucu tadi, mana? Itu depe cucu. Po, jang sampe orang ambe ini, Po. Iya. Jang sampe orang mau buju mau beli. Jang sampe orang mau likos, kage so hilang dari rumah ini. Ini depe asal kata baju laki-laki, cuma dia so permak jadi perempuan. Oh, asalnya laku bali dibikin laku tepu. Iya. Lenso, awas deh. Wah, hebat sekali eh. Nah, ini kan dia punya di jari ini toh. Hebat sekali eh. Coba. Suara apa itu? Suara air. Air. Coba katanya, kalau dia robek, menjahit pakai apa? Maengu i sie magehe, koateng ipe kai apa penampale? Ya, tapi matampale. Maeng magehe dang. Dulu kalau mau menjahit itu robek pakai benang dari nenas, dari nenas, coba bilang. Nenas. Benang dari nenas. Oh, maengu magehe tamai pia benang bou teng nanasi ipepakete nge penganu eh. Aro tana kangai ma akang kai. Oh, so jaha kata, so tua kata, tu nda usah paksa. Oke. Oh. Beda nih. Ini yang dulu-dulu. Apa depe guna? Apa depe guna? Apa ini? Apa? Tatenungang. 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 For apa itu? Kai ini, oh. Oh. Iyo. Bikin apa? Mau dari ba apa padi dang? Padi dang. Mau ditumbu kong mo aya begini dang. Iya. Manalo nekoa. Itu gue makasanu. Jadi arenge tatenungang untuk padi. Padi, iya. Habis dipete. Gerakan apa ini? Ndai mesalai kerini gerakang apa, Oma? Ndai kerini. Salai kerini dang. Megunde ndai kerini, kerea arenge ini? Iya, iya. Tanaka ringi ndak ya sana. Ndai kere koateng ini teng gerakang apa ndai ene? Arenge? Mesalai o. Iya, mesalai apa? Apa ndai ini? Mesalai apa? Iya. Maeng tengkelu tagonggong ni hino kai ndai ene, sie. Salaing apa le? Sonda. Sonda. Oh, sonda, betul, betul. Oke, makasih banyak. Itu masih hafal ya sonda.